Highlanders. And then we'll meet the band, and then the extended band, and then the Highlanders. The purpose of the inspection was to ensure that all were smartly turned out. It was a uniform survival. The Atholl Highlanders will remove headdress. Remove headdress. Three cheers for the Colonel of the regiment, His Grace the Duke of Atholl. Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Atholl Highlanders, replace headdress! Atholl Highlanders, slope arms! Quick march! Quick march!